Mano sih? Oh, berais nak ke mano? Nak nyoblos idak? Banyak apo kau boleh serangan pajar? Idak, Yai. Kalu serangan pajar lah lewat, Yai, lah abis pulo duitnyo. Kau bayar ke Bank Mekah ke? Oh, Yai, Bank Mekar tinggal seminggu lagi, dak apo-apo lah. Hari ini kami nak bekumpul, Yai. Kami nak bekumpul di lapangan sapi depan itu, Yai. Ngapo? Nah, kami nak demo. Aku nak cantik-cantik, Yai. Kalu be ado Mayor Teddy, Yai, nak cak pingsan waktu digendongnyo, Yai. Ah, iya, iya. Ya Allah. Kau tu pingsan, berharap Mayor Teddy yang ngangkat kau. Dak tau kagek Cek Daus ngangkat kau. Oh, jangan, Yai, jangan sebutlah Cek Daus. Ya, lagi dak apo-apo, sedih. Sahabat kito, deg-degan, dia lagi deg-degan sekarang. Iya, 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 iya. Apalah dah. Tapi mak enya hari berubah sih, zaman dulu serangan pajar dak katek KTP. Oh, iyo. Ngenjuk-ngenjuk bae wong tu, njuk, njuk. Mak enya hari harus ado KTP. Nyatet namo, eh. Nyatet namo, ah, saro kito. Kalu dulu tu pokoknyo sih zaman aku masih mudo-mudo dulu, bagi-bagi wong bae, berapo wong? Tigo, njuk, jen. Wong empat, njuk. Mak enya hari pake KK, pake KTP, didata. Saro sih kito nak ngejoknyo. Biasonyo sikok wong tu pacak dapat empat serangan. Mangkonyo, Yai, kito ni walaupun nyaleg, kalu kito jadi mato pilih, kito tu tetap harus amanah, Yai. Kalu misalnyo kito sudah dapat apo yang kito inginkan, kito harus langsung kan jujur, Yai, kito coblos, kito cucuk ya, Yai. Ai, pacak lancip kau ngomong, awak kau nerimo tigo. Dak apo-apo, Yai. Walaupun nasi nerimo tigo kemarin, nasi cucuk galo. Biarlah petugas KPPS ngejokannyo dio nak milih yang mano. Ya idak sah, lolo. Iyo, kito tu sikok bae. Oh, iya, iya, iya. Ai, siapo lah tepilih sih, ya? Yai kan kawan Yai yang Yai masuk ke Instagram itu. Liwat. Gelap. Dak ado lagi mak story. Lah sudah minta maaf, eh. Bersyukur kepada Allah apapun hasilnyo, ya. Sudah tu jugo ado yang benazar. Kapan tepilih aku nak bejalan teranjang, bekolor bae, liwat. Oh, ado jugo, Yai, kawan Nasi, Yai, dio sekarang lah buat giveaway, liwat pulo. Iyo, ngapo waktu hobi liwat-liwat itu, eh, cak itu. Oh, lah, Yai. Ai, dah kapan betemu nak tanyo. Liwat, cak itu kan. Memang cak itu lagi ini apo? Ngapo, ngapo? Bedanyo pilkada dengan pil KB. Nah, kalu pil KB itu kapan lupo jadi. Kalu pilkada kapan jadi lupo. Nah, makonyo itu tu pelajaran jugo bagi kito yang jadi tim sukses. Jangan selalu dihantui gino. Oh, iya, benar, benar. Jangan terlalu pocok angit, ya. Nah. Baru jadi MC di JIS, lah lupo. Nah, kau nyebutnyo. Dak boleh, ya. Dak boleh, dak boleh, dak boleh, dak boleh, dak boleh. Sini dak jadi, ya, itu nak melok dak aku ke lapangan. Ado ajo lah, aku nunggu sini bae, iyo. Kagek aku ado bae, kagek wong liwat, lajulah kau nak ke lapangan. Aku idak. Sini lah bae, kagek ado picik waya-waya, ado didi, ado biaso galak wong liwat-liwat. Nah, ado jando baru itu nah, galak jugo liwat sini. Oh, yang jual pempek itu, ya? Jual pempek itu. Iyo. Kadang dak lemak jugo pempek dio tu. Ngapo? Dah, dah, aku lakuin. Tapi lah murah dio. Jadilah untuk lebaran maksudnyo tu. Agak keras. Cak itu. Oh, malu. Aku lah lamo yo dak tengok Cek Eka, eh. Biaso galak liwat Cek Eka sini. Oh, kemarin nak nigo ya dio. Cek Eka nak nigo. Kalu Cek Eka lain, kurang ajar kau, iyo. Cek Eka sudah tahu ya. Iyo. Ini yang Yai tanya Cek Eka mano? Cek Eka galak nge-MC itu nah. Oh, iyo, iyo. Masih sehat, cuma galak sakit-sakitan. Oh, aku galak ketemu sini nih, cak itu kan. Sakit apo dio, Yai? Biaso sakit angsuran inilah sih. Assalamualaikum. Wow, ketawa kau asik. Wow. Ketawa kau. Asik kemarin ketemu di room limo, eh. Iyo. Oh, biaso pembantu karaoke. Sampai ke tempat karaoke. Oh, ganti baju. Ganti baju di IP. Oh, iyo, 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 iyo. Di room limo. Oh, iyo, kasar dekat kasar. Lah berapo episode pakai baju ini terus? Bukan lagi. Iyo. Idak, Dani sebenarnyo pengen nak berganti baju. Tapi uji dukun tu jangan. Nah, aku nak berganti baju. Dak boleh, asli dukun itu. Pantangan. Iyo, dionyo ni hobi dukun. Idak, ngapo kamu tu tiba-tiba dodok? Kami lagi becerito ini. Kami kan pengen tahu cerito apo. Kami ni lagi nunggu dewan, Pak Dewan, calon dewan yang bakal datang, yang terpilih, yang kemarin ngasih-ngasih janji, kasih proyek. Iyo. Kapan ditagih, kagek dulu, aku nak balikke modal, ujinyo. Pokoknyo kalu bikin slogan itu bagus galo sih, untuk sejahtera, untuk bahagia. Aku pergi, aku pergi, aku pergi. Kalu aku balik, aku balik. Kalau aku balik, aku balik. Eh, balik, aku balik, iya. Penting gitu, Cek. Kemarin kan, Susan, kau, aku dijanjike proyek. Iya. Iya, proyek. Iya. Yang aku proyek masukke barang-barang. Nah. Ini jati-jati. Bukan, kagek dulu, aku nak nanyo. Kamu tu dijanjike wong itu proyek. Iya. Kamu nyumbang berapo suaro? Oh, banyak RT aku. Aku RT 2, 3, 1 idak aku belet deh, 3, 4, 5. Nah, iya. Oh. Aku RT 70, 80, 90, 100. Kalau aku ya, iya. Empat RT sekecamatan. Bawa ke. Oh. Sekecamatan yang aku megang. Sekarang, Cek, nyucuk dia galo. Sekarang aku nak betanyo dengan kamu. Memang galak tim sukses, dia galak menjebak. Iya. Kamu kalau ngomong, "Jangan, Bapak, Bapak nyalonlah inilah, aku banyak massa, kagek massa aku, aku serah galo dengan kamu terus." Ngapo dak kamu bae nyalon? Ya, kami dak ado duit. Ah, nyalon. Itu lagu nebak. Itu surat tanah kamu itu. Bukan wong bank, apa ya ini pecak nawari pinjaman terus. Tidak, pokoknya dak usah banyak oceh. Kalau dia datang, kita tagihke. Iya. Eh, iya, iya. Janji-janji dia. Emang proyek apa yang nak ditagih? Kalau soal nyalon, kalau soal nyalon, yang biasa nyalon kan dia. Nyalon terus. Salon. Salon, iya. Ini nyalon untuk anggota. Oh. Anggota melayani masyarakat. Salon untuk yang ini, untuk yang pendengaran itu emang. Iya, salon memang, salon memang. Ini kalau ulang tahun. Eh, dak apa-apa. Dak pandai. Sama muhrim kito ni. Kalau Yai sama muhrim juga. Baru operasi saja ni. Agak dulu. Aku dak boleh dipegang. Aku ada. Kalau salon tuh kalau ulang tahun ada salon. Balon. Ah, mikir, mikir. Oh, ngapa ini mikir? Salon tuh untuk kita minum. Galo. Nah, kalu lah tua saro mikirnyo. Tidak pacak masuk ya. Iya, saro tua ni. Iya. Nanya lah, diem galo melayan cak itu. Diem kate ngomong. Tidak nyampe, tidak nyampe otaknya. Kami tuh bukannya dak galak ngomong. Iya. Kami ngomong dak katik duitnyo sungkan. Iya. Oh, berarti samo cak ini timses. Timses ya, kalu katik duit je galak. Sekarang kan sudah ado. Jangan bisa cuma omon-omon. Nah. Omon-omon doang. Oke, gas. Oke, gas. Oke, gas. Hai, Maria ini. Maria ini. Wah, bener kan, Bang, ya? Iya, iya. Oh, dia kan ingat memang itu kan. Gemoy. Budak kecil. Jadi kau budak kecil. Iya. Dapat jatahnya. Budak kecil ada. Yang tis-tis tadi. Iya, aman, Maria. Tapi dak gemoy Maria ni. Tidak gemoy. Pokoknya Maria dak ada gemoy, tapi kenyik. Jijik, eh, jijik, eh. Jijik, iya. Pokoknya omongkelah dengan yang tepele-pele itu. Iya. Iya. Datang, Asi, kau tu lah, Si, ngomongkenyo. Kalau kami ada janjinyo. Tidak, memang nian, memang agek pas besok agek sore abis asar agek kami nak bekumpul di lapangan sapi depan itu. Nggak usah, kamu apa? Yo kami nak demo, dio kan nak datang. Sama-sama lapangan sapi ya, Iya. Pokoknyo Asi kau tu lah ngomong, jangan sebut namo kami, dak lemak, dia kan baek dengan kami. Ya udah, pacak kau ini harus. Dak boleh kau dak lemak dia, dak lemak dia orang. Njuk tau, Si, ini atas perintah Waya-waya, dak boleh. Oh, tidak. Zalim itu namanya, Waya-waya, dak boleh. Biarlah Asi dulu yang maju. Kapan caknyo anginnyo bagus, baru kami. Nah, iya, kita dah. Jangan galak, Si. Janji. Hanya kena angin tu ada KTP-nya. Kawan, kawan tu aku ni. Iya, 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 iya. Hujan tahu aku kapan hujan nyampe. Iya, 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 iya. Apa bae janji dewan dengan kamu? Oh, banyak, singgonyo banyak nian, singgonyo. Banyak. Banyak. Kalau Susan, proyek masuk barang-barang ke pembangunan rumah, ya. Nah, kalau dengan kau, Mak, ya, apa janji dewan tu? Cak yakin aku. Bagian pembersihan. Iya. Oh. Nah, kalau yang kotor-kotor kubersihke, yang korup-korup kubersihke. Oh, kau banyak. Siapa dia ni sebenarnya? Iya. Tikus kecil. Iya. Tikus kecil. Iya. Tikus kecil. Tikus kecil. Curut, curut, curut. Lah iya, kalau yang gede kepala tu goyangkan aja. Tetet. Habis makan apa? Habis biasa makan gratis. Iya. Biasa. Oh. Anak-anak sekolah. Iya. Pas lah, pas lah kan untuk makan gratis sama susu gratis untuk stunting. Iya, tadi. Tapi bagus program-programnya. Program bagus itu. Bagus program itu. Stunting. Iya. Benar, bagus itu. Minimal Maria dak beli susu. Iyo, dapat bagian. Dapat bagian. Cak apa dia enjukan kemaren itu proyeknya? Proyek apa kau? Buat WC ya kalau dak salah ya, kan? Biasa masak ke salon. Masak ke salon, iya, biaso. Iya, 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 iya. Mak ini ari, kan aku kan kalau kerebak-kerebak kan banyak sumur. Ya. Nah, nak dipasang keledek. Oh, wajar lah. Oh, wajar lah kemaren Asi besalon tempat ini Cek Waya oren. Nah, baju ini, Asi. Iyo, dak payah lagi ngecat. Oh, dio tu biasonyo memang gerak item, gerak diludainyo. Pup, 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 pup. Iyo, itu. Samo kawan-kawan aku kan, banyak kawan-kawan aku yang nganggur, nak diberdayake galo. Nak dibina, nak dibina, nak dibina, nak dikeraske. Iyo. Banyak beban, eh. Iyo. Ni kan, njuk kali, njuk keraske, bajingan lah bekawan itu. Lembut, lembut, lembut. Bukan jam berapo kiro-kiro calon ini liwat. Oh. Iyo. Cara sibuk tu. Sudah itu dio nak ngenjuk ini pulo per bulan 3 juta, 3 juta, 3 juta untuk warga. Oh. Untuk duit belanjo. Iyo, iyo, iyo. Untuk 2 juta tu untuk RT. Idak, untuk warga, kato dio, 3 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta, kato. Untuk warga. Iyo, RT aku. Ibu RT tu dijanjikenyo galo tiap bulan. RT. Belanjo untuk ibu-ibu, bapak-bapak. Tiap bulan. Hah? Nah, kalau untuk jando, untuk jando? Oh, 6 juta, tembak mati. 6 juta. Tembak mati, yo. 6 juta. 6 juta lebih besar, yo, jandonyo. 6 juta. 6 juta sih, lumayan. Iyo, 6 juta. Besarlah njukan wong itu dibanding njukan laki kau. Iyo, 6 juta tu. Eh, tempat janjian dah masih kau. 6 juta tu untuk jando tuo. Oh. Amen jando mudo cak kamu suruh belaki. Dikawininyo kaget. Iyo, iyo, iyo. Pokoknya kita tagih, pokoknya. Iyo. Warga-warga, posisi aman, eh. Bapak sama ibu nak masuk, eh. Posisi aman, eh. Mulai, mulai. Astagfirullahaladzim, ya Allah, siapa yang datang? Hah? Wah. Wow. Laki Osin apa itu? Eh, oke. Laki Osin. Tadi mesen sushi. Sebentar. Pak Ketum, Pak Ketum, ini lagi nemui rakyat. Iya, iya. Oke, siapa itu? Tadi muko-muko mengkilat mikir rakyat miskin galo ini. Iya, iya. Ini rai-rai merkuri. Iya, iya, iya. Eh, silakan, silakan. Nah, inilah calegnyo tu. Oh, iya, iya, iya. Ini Kando Didi, ya? Kando Didi. Iya, iya, iya. Yang slogannya, "Aku laju, aku laju, aku laju." Coba nak ke foto. Nak ke foto dulu. Kalau ngomong bapak dengan ibu, baek-baek. Pelan-pelan. Iya, iya, tunggu tuh. Aku nak foto dulu. Iya, iya. Nak aku kirim ke KPK. Oh, belum. Belum, dari gawe belum. Ya, tolong, tolong, tolong. Biar samo, jadi lemak juga kami dengarnyo, panggil pakai Pak, Bu. Iya, Pak, Bu, atau Kando, Yundo. Ibu. Kando Yundo Yondrang. Ini Mayor Teddy ya, Mayor Teddy. Bukan, bukan. Bukan. Oh, Mayor Teddy dak cak ini. Salah. Tim Soeharto. Ini sukses. Sukses. Midunwati. Midunwati. Dak inget dio soboh-soboh ngedor bedeng-bedeng kamu? Iya, iya. Iya. Oh, sombong kau, Midun, dak main salon aku lagi kau. Iya, iya, iya. Bapak Ibu ini. Betul. Sombong kau, ya. Tunggu kau, tunggu. Sukses, ya. Iya, iya. Iya. Lanang kalau sudah tim sukses ini. Tunggu kau. Dak lagi pakai eyelash, dak lagi. Banyak gaya kau, Midun, tunggu. Yang ini yang motong 20. Iya. Betul. Coba kamu berdua berapa nyiram kami? Nah. Ado 300. Yo. Ado 250. Nah. Nyampe di kami. Ado 500. Nah, berapa? Nyampe kami 100. 100. Ini korupsi. Korupsi. Tahu. Mbak Codet tahu. Tanya dulu, kamu dapat, aku dak dapat nih. Iya. Ya, ke mana 100-nya punya kami? Iya, kau kantong aku. Ya, berarti dapat di kau. Sudah, sudah. Pendek baca. Soal siram pakai kamambur lagi. Sejak kapan sih? Nah. Coba si bocah. Akal, akal. Ini Bapak Ibu, ini dari rakyat-rakyat yang konstituen, konstituen kami. Konstituen, yang rakyat, rakyat. Yang mana sih ini? Konstituen. Kan baso lamo tu rakyat main nyari. Iya, konstituen. Konstituen. Sejak kapan? Sejak kapan? Semalam juga. Eh, jangan banyak komplain. Betul. Sespri aku ni muyat. Iya, benar, benar. Ibu, Ibu, Ibu baju merah. Kemarin ado janji dengan aku ya. Ya, benar. Masih proyek, tetap bersih-bersih di kampung. Eh, kagek dulu. Waktu aku ke sini tuh tombor tiang listrik, aku ni amnesia. Siapa aku? Nah. Kemarin kami sudah datang ke rumah kamu masing-masing, bedeng. Kamu tahu kami ini dari partai mano? Hanua. Hanua. Tahu? Haji Panas. Iya. Perasaan aku partai Hanua dak masuk legislatif. Ada kepanjangannya Hanua. Apa? Hati Nurani Waria. Oh, iya, iya, iya. Sesuai ini. Iya, iya, iya. Ya, ini asli. Iya, iya. Iya. Ada juga kan ini? Iya. Ini waria juga. Ibu ini Maria, dari Ya. Maria. Maria. Ini Maria. Ngapo, ngapo, ngapo? Janji kau di Gek dulu, Yunda. Iya. Kita sebagai calon apa lah sudah menang, ya, di legislatif provinsi, ini Cek Didi dari RI. Oh, iya. DPRD RI. Iya, iya, iya. RRI. DPR, bukan radio itu, sayang. Oh, iya, iya, iya. Aku kan Momea dulu. Iya, iya, iya. Nah, fresh and friendly dong. Bener, friendly, bener, bener. Friendly. Jadi tolong jingok map ini, apa, proposal rakyat-rakyat jelata ini. Kalau kemarin yang ini nak pengadaan, tapi pengadaan wanita. Oh, iya. Iya, iya. Kalau kemarin kan kita terima. Iya, iya. Kalau nak nyapu tuh ibu-ibu. Dia dulu, bukan, tadi dia masih pengadaan wanita, pantasan mobil Maria ini di dashboard-nya ada bulu-bulu, mobil LC. Ya kan yang bakal bersih-bersih kan Oh, bener. anak ibu-ibu. Oh, bener. Janda-janda. Oh, jangan ngomong janda deh, tersinggung saya. Apanya? Salah, salah. Terus, terus apa lagi? Kalau yang di ini, Hah? Ojak? ya, yang ini nak pemasokan untuk minuman. Oh, minuman. Tapi minuman keras, Pak. Minuman keras. Batu es. Bukan. Iya, keras. Padat. Alkohol. Keras, padat. Kita ini kan Islami. Islami. Ndak bisa nerimo yang namanya itu. Syariah, sayang, syariah. Itu bank, sayang. Iya, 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 iya. Islami. Oh, iya, iya, iya. Unggul dan Islami. Oh, oke, aku tahu nian. Bener, bener. Muhammadiyah. Muda ini. Ini, iya. Muda baju hitam ini, Iya, iya. kalau ke OKU Timur, di mobil selalu mabuk, dak boleh itu. Nah. Bener. Muntah, muak, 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 dak boleh itu. Iya. Jangan, jangan, jangan. Itu kurang darah, itu kurang darah. Oh, jadi ingat ado teka-teki ya, Najib? Ngapo kalau kita ke OKU Timur tadi naik mobil pasti teteduk? Ngapo? Ngapo lah? Oleh bannyo bulat. Nah, kalau bannyo kotak, gedut-gedut, gedut, dak pacak teduk. Iya. Oh, iya, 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 iya. Mikir, mikir, ayo, lawan. Tapi ini hari kalau kita ke OKU Timur, jalannya lah bagus. Bener. Makanya kita teteduk. Pembangunannya lah bagus itu. Iya. Gara-gara siapa, Kak, ya? Gara-gara siapa? Adalah. Iya, iya. Itu tadi. Iya, iya, iya. Bener. Bang, kenapa? Iya, jalan OKU, ojek, Timur. Ojek. Jalan OKU Timur lah bagus. Oh, ini bagus. Iya. Jalan rombong dari kabupaten dari Paham, paham, eh. Kalau nonton. Oh, yang pengasih penyayang tadi ya? Nah, iya. Iya, iya, iya. Karena itu tadi seluruh calon legislatifnya bagus galo, termasuk Iya, iya. Kando dan Yundo. Ya, itu tanggung jawab kami. Benar. Hanura. Lagi, iya, lagi main film lama. Nurani. Kando Yundo. Semena-mena. Semena-mena, betul, betul. Nah, ini belum, ini belum. Apa? Apa itu? Nah, ini proposalnyo, kemarin dio ni kan pengusaha pempek, Bapak Ibu. Bener. Tapi pas dicek di lab, ternyata pempek dio ni ada uletnyo. Oh. Salah. Memang sengaja itu dari, iya, pengusaha pempek dan ini pengusaha ulat sutra. Oh. Tergabung dia. Tergabung. Kalau ulat jadi karpet dong. Iya. Karpet Turki. Oh. Pantes pempek Cek Susan kan? Iya. Terkenal busuk. Benar. Olehnya nguleknya pakai dengkul. Ya. Susan. Nah, itulah, Yunda. Iya, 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 iya. Maksudnya tuh kan biar lebih bagus lagi pempek aku tuh. Iya, iya, bener. Seperti ado calon-calon yang cak ini. Oh. Bener. Iya. Program Yunda selaku DPR provinsi dia memang untuk ngangkat UMKM-UMKM. Nah, Yunda, kami perlu yang cak itu, Yunda. Bener. Kan ado anggaran-anggarannya tuh, Yunda. Wah, disiapkan. Cak itu. Pengaji. Sabar, sabar. Pengajian awal. 200.000. Iya, iya. Siapa, siapa, siapa? Oh, iya, iya, iya. Berapa kecil lah, Yunda? 200. 200.000. Oh, ada dapat paket Pempek gendut itu, sayang. Proposal yang baju merah ini. Apa dia kena wong ini? Nah, yang baju merah ini kemarin sudah bagus proposalnyo, tapi keno grebek. Oh, ngapa? Masih galak Viral di sosial media. Oh, dia yang galak ngambek laki wong itu. Bukan, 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 bukan. Oh, lain. Dulu Cinderella. Oh, iya, iya. Cinderella. Oh, iya. Lupa berdarah. Oh, yang Cinderella kemarin. Dia dulu, dia dulu. Iya. Masih aja joget. Yai tadi ngomong dulu Cinderella. Iya. Si Eka mikir dak kate TikTok. Ai. Caro, caro wong lama. Ai, ai, ai. Caro bener. Iya. Iya, iya, iya. Tahu Cinderella. Iya, iya, iya. Cinderella. Eh, Midun, dak kan program kami jahat galo, Midun. Iya, iya. Nah, itu sekarang kami tanya. Pengadaan orang. Iya, iya. Kau kalau misalnya ditanyo, apa dia program kau? Oh, mudah, Yai. Apa dia? Aku pengen pemberdayaan waria. Wah. Karena waria sekarang mencar-mencar. Iya, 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 iya. Ini sikok lagunya dua, tiga. Iya, iya, empat, iya. Enggak, lain sikok bedeng sekarang kan? Iya. Hah? Sikok tadi. Iya, iya. Sikok sekarang. Iya, iya. Sikok bedeng sekarang. Tapi Bapak Ibu, yang paling bagus memang yang ujung. Oh. Apo proposal dio? Iyo. Jadi dio ni kemaren mengembangkan usaha rakyat. Oh. Iyo, bener. Tapi di bidangnya ini bidang agak lain jugo. Apo? Bidang mesum. Apo dio? Apo dio? Bejualan dulu. Oh, bejualan. Bejualan tapi mesum yo. Kagek dulu, bukan. Ini bukan bejualan, aku memang baca bejualan kagek, kalau, sabar, sabar. Bebek. Iya, iya. Aku kan, iya, kan begini, Bang, kan. Iya. Dia pengen menghalalkan yang riba. Oh, iya, iya. Oh, dak boleh. Dak boleh. Iya, aku tuh itu kan, Lebih parah kau. Iya, iya, aku tuh kan membantu ekonomi. Oh, iya, benar, benar. Daripada kamu maling. Benar. Dari gestur Yai Najib ini sebenarnya pengen kuangkat aspri. Karena dari gesturnya ada membangun rakyat, ya. Iya. Membangun, contoh tagline banknya apa? Maju tak ketemu mereka yang bayar. Aku tuh sebenarnya, Pak Dewan, bagus. Selamo ini kan wong ni kalau nak minjem duit melalui bank itu kan harus pakai surat, surat-menyurat, harus pakai jaminan. Nah, kalu Bapak Dewan memodali aku, dak usah kita pakai jaminan. Jadi pakai dulu. Bank kau tuh yang bank PD, bank panas dingin. Iya. Katanya citra anak membangun daerah. Ya lain itu. Oh, lain. Iya, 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 iya. Makanya kalau wong ini kan rai-rai wong saro galo. Bener, bener, bener. Butuh suntikan-suntikan dana. Oh. Nah, jadi kito dak ado perlu, dak perlu susah-susah. Ketika kito njuk duit, mbek bae surat tanahnyo. Oh, bener laporan dari Midun kemarin. Ternyata pas waktu kito nak serangan pajar ke rumah Yai, paling mahal sejuta. Bener. Karena di komplek elit. Kalau cak ini, ini ke kejima, buka pintu langsung bedeng. Langsung apa, dispenser. Kalau ini, Dak, kalau ini, Pak Dewan, rumah mereka ini sangat strategis. Oh, ngapo? Jauh lebih strategis rumah mereka daripada rumah aku. Cak mano itu? Begitu strategisnya ini, nak ke dapur parak. Bener. Nak ke kamar parak. Bener. Nak ke WC parak. Saking keciknyo. Saking keciknyo. Oh. Sudahlah, jangan banyak-banyak ngomong. Sudah, sudah. Cak ini be, cak ini be, kamu ajuke proposal lagi, dibenerke lagi. Bapak Ibu pasti ACC. Iya. Tolong, tolong panas tisu. Iya, tisu. Tisu. Bener, bener. Baca apa sih ini, Midun? Belike? Iya. Beli ke Bikobal? Eh, kita telepon dulu, Bu. Aduh, Bibi, Bibi, jual pecel lah. Bibi, Bibi. Iya. Udah, Iwan. Bibi, Bibi. Bu Dewan, Jadi, iya. Memang potongan Bu Dewan, cuman fisik tadi masih bibi. Oh iya, dia kan dulu ada tisu. Tisu magic. Ngapa mau keras? Jangan jahit. Eh, keras. Sudah, sudah, sudah. Sudah, karena kami ini adalah legislatif. Kami dak katek waktu. Ya, benar. Meladeni kamu-kamu ini. Abis ini Bapak dengan Ibu harus ngadep presiden. Benar. Ah, itulah, tangkap apa? Itulah kapan lah jadi. Coba tadi aman belum jadi tadi, nah, bukan kamu ketok pintu. Tidak, ini kan kawannya, no, ya. Eh, sekarang malu. Baru 15 menit nah. Hei. Lah 1000, eh. Hei, congor asbak, diem. Apa? Bacake WA apa? Apa isinya? Lah 1000. Bacake, Bu. Bacake. Ditunggu 10 menit lagi, ketum nak ador job. Nah, bener-bener. Ini CEK, CEK lah menang kan legislatif, angsuran minggu ini belum? Kagek, kan kamu kan balikke modal dulu. Modal dulu. Ingat, CEK, cak ini, hidup di dunia ni dak katek nak dikejar, mati. Ingat, CEK, ini kamu tuh solusi 5 tahun. Iya. Bener, bener. Tadi, bagus-bagus lah. Jangan terlalu gagah, jangan terlalu gagah. Asik tadi ngomong, inget apa tadi, dunia akhirat. Kayak cek bener. Kan lagi ada duit bener. Pokoknya kami lah bener-bener apa yang janji-janji itu penuhi kami. Pokoknya kami dak redho. Benar. Ikhlas. Janji-janji akhirat. Janji-janji kami nak ngaman kegawean kami. Pokoknya janji-janji kamu yang kalau malam tidak kate lagi nak keno gerebek. Ngomong terus, cak pembantu baru. Iya, iya. Pokoknya banyakke pangkalan, titik. Pokoknya sangkan kami ke sini ini berarti kami nak nepati janji. Urusan dengan Midun. Nah, kau Midun, kau Midun. Kalau dia mau ngajuke proposal baru. Nah, itu kan ada galau. Proposalnyo lah ado, dak perlu lagi harusnyo. Tinggal baik. Iyo, sudah, cak ini bae, Bu Dewan, Pak Dewan, e. Amen masalah proposal baru tu mudah lah. Gek kami buatke baru. Iya, cuman bocor kertas bae tu. Cuman yo, cabutke lah cak dua lembar sewang. Ya bener juga, bener juga. Bocor sampai bawah. Cabut dulu. Ge dulu, ge dulu. Perasaan ini dekat kemaren ado yang nazar pas waktu kito kampanye akbar. Oh, itu aku sebelah, kampung sebelah. Susan kemaren pas waktu ini ado Yundo, ado Kando, Didi pas waktu di pucuk panggung, uji Susan, kalau Didi CEK menang, nazar aku dio keluar dari agama. Oh, ya. Tidak boleh, tidak boleh. Tidak, tidak. Ado tu yang nak telanjang, ado. Iya, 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 iya. Ado, ado, ado. Ado yang nak telanjang. Iya, ado yang nak berak. Nak ubah agama kate. Oh, iya, iya. Jadi, mak ini kami katek waktu lagi karena Pidan, banyak kami. Jadwal sudah diagendakan, Bu. Kami butuh bukti pokoknya. Iya, iya, iya. Kami butuh bukti, Yunda, Kando. Ya, kami pecayo dengan Yunda dan Kando pokoknyo. Iya, iya. Yang itu tadi, yang itu tadi. Pokoknyo Cek Susan, ado di mano, Patal tu, pempek Cek Susan 1000 berapo sikok? 1500. Naikke hargo jadi 4000. Oh, dak laku. Yang beli, Pak. Dak laku, Pak. Ganti. Tidak laku, tak lemak oleh dia. Bukan. Karena nama Susan itu tidak menjual. Iya, Susan. Ganti pempek Natali. Nah, dari nama pacar itu. Bakery itu kalau. Susan, tiap aku kagek rapat sidang di Iya, DPRD, aku nasi kotak. Kau, pokoknya ada kau, kau. Yunda. Betul. Kami cak mano kami? Oh, Jak. Iya. Tadi pempek untuk seluruh anggota kito. Pokoknyo acara-acara salon Ibu Wako, ibu-ibu anggota DPR, kau yang nyasak rambutnyo. Iya. Cocok-cocokke lah di palanya tu. Kalau aku dak masalah, kalau aku banyakkelah pangkalan-pangkalan, jangan banyak razia. Sawit lagi tebang sayang. Iya. Kate lagi sawit naik. Maria, setiap ada acara jalan sehat segalo macamnya yang menghadirkan massa dan sampah, itu urusan kau. Nah. Sampah, yang ngadirke sampah. Massa tu satu sian. Masyarakat dan sampah. Bina. Intinya kami pamit dulu. Ya sudah. Kami karena nak melenggang ke Senayan. Iya, banyak kami datang ke dia. Iyo, sudah, sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarikke dulu. Tidak. Minum, minum, minum. Telepon, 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 telepon. Oh, bisa itulah ya. Kapalah, kapalah mati aja. Kakak, eh.